Provincia Los Andes, provincia Los Andes, municipio de Batallas, uksa tuqita purt'aniraki. Kullaka, waliki purt'antaxa, kun amtawimpis purt'anta, jumankiw arunt'asiñan, kullaka. Bien, kullaka. Jallallakipanaya, nayraqata arunt'asiñamuntwa, jumampi kullakita, ukhamaraki taqpacha jilanak kullakanaka, Bolivia markpacha, jilas kullakas, aski jayp'ukipanay sasaw nax purt'anta. Nayan sutixasti Esther Sarabia Mamani, jutawaytwa provincia Los Andes, mä nanakaxa, kullakanakampi purt'aniwayta, akhankasipkarakiw, hermana. Walik, kullaka, kun amtawimpis purt'anta, jumankiw qhanañcht'añan markachirinakar. Gracias, kullaka. Primeramente, kullaka, nanakaxa purt'aniptwa, kunalaykutixa pasawayiwa el domingoruwa, 17 de agosto ukururakiw mä chimpuntawi utjawayi a nivel Bolivia, mä presidentitaki. Primero, felicitaña nayax munta pueblo en general, bases, taqpacharu. Jiwasanakaxa yatiwaytanwa, kunjamasa mä autoridadasaxa irpnaqaspa uk. Y kunjamarakis mä chikut mallt'aspa uk, hermana kullaka. Kawknirinakatix wal pilït'asisipkänxa, nayatwa, nayatwa. Organizaciones socialenak t'unjawayapkixa, ukaruxa voto del pueblo, voto soberano, orgánicamente, sindicalmente, democráticamentexa, jupanakaruwa chikutrantawayi pueblox. Y quiero felicitarles. Felicidades, pueblo. Taqpacha, 20 provincias, nueve departamentos, jupanakasti chimpunt'awayiwa paya jilanakaru, kunalaykutixa uka jilanakawa, jichhaxa segunda vuelta jutani. Pero jiwasanakaxa amuyt'asiñan, jilanak kullakanaka. Nayaw sanipsma como provincia Los Andes, como ejecutiva. Janipï nanakaxa khitirusa nanakax mayt'asiwayaptix. Más bien mayiwayaptwa unidad utjani. Sumawa irpxaruwayiñataki. Pero kunas pasaway. Kullakanak jilanaka, amuyt'asxapxam. Amuyt'asipxam. Jiwasanakaxa janiw q'aranakan apnaqatäkaraksnati. Jiwasanakaxa, pueblos indígenas originarias, janiw parlamenton kayätanti. Janirakiw jiwasanakaxa jaqinakarusa arunt'iritanxa, q'aranakaruxa, jiwasarux uñisistänwa. Pero utjawayiwa cambio. Pero jichhürunakansti, uñjawayaptati, pani jilaw compitini, jupanakaruw nayax sawayañ munta. Hermanos, hermanas, pä jilawa compitiskani presidentitaki, ukhamaraki vicepresidentitaki, uka payaw definiwayanix. Kawknir jilatixa propuestanakampi wali suma jiwasar yanapt'kistanixa, jumanakax ukatak amuyt'asipxam. 19 de octubre ukuruniwa jiwasarux mayampi chimpuntañax. Pero janiw jiwasa uk munañasäkiti. Sino que jiwasaxa sisxañasawa, elegitäxiwa. Utjiw ganadorax, jilanak kullakanaka. Amuyt'asxapxam. Izquierdankir, derechankir jilanak amuyt'asipxam. Jumanak janqhaniw jichhüruxa. Mayoría del pueblos, kawkhatixa jilanak kullakanakax aymaras, quechuas, tupi guaranis, jupanakaxas chimpunt'awaykixa, ukar obedeciñäni. Jichhürun nayax ukat felicitawayañ munta, kawniri jila kullaka, jumanakax may urnar sarasinxa, kuspin chimpuntanawaptax nanakatakix ukax wali askiw. Janirakiwa jichhax jiwasanakaxa mä cargo layku mayt'asir sarapxañapäkit. Yaqhipax ukampiw sartañ muni, ukax janiw utjañapäkiti, si jilanakatix perdiwaychixa, chuymanakapar llawqt'asispan, amuyt'asipana, amuk jupanakax chimpuntir sarxpan. Jan jupanakax yaqhanaka, yaqha arunak parlxpatna, uk sawayañ munt anchhit horasana, nanakasti, como Bartolina Sisa, la de la Federación Sindical Única de Mujeres Campesinas Indígenas de Provincia Los Andes, jallallt'awaytwa taqpacha Tupac Katari Bartolina Sisa, provincia Los Andes, 20 provincias, nueve departamentos, ukhamaru jallallt'awayt, hermanos, hermanas, y nanakasti mant'asinipkakirakiw, jutt'asipkakirakiwa, nanakasti parlakipt'asinawapxaraktwa autoridad nanakaxampi, apsupxaw nanakax mä pronunciamiento a nivel provincia Los Andes, apsupxarakiw ampliados nanakaxa, ukhan nanakax decidipxaxa, janiw respetañ munapkiti. Kawkhaniritixa jalanaqasipki uka jilanakarusa castig mallt'asiñaparakiw, jilanak kullakanaka. Kawkhaniritixa nayraqatar gankixa, ukarupinirakiw jiwasanakax yanapt'asiñas kullakana, ukaru purt'aniwayapta nanaka anchhit kullakanakaxampi, comité ejecutivanakaxampi, hermana. Waliki, yuspagart'ata kullaka Esther, Esther, ukhamatxa jichhasti mayni kullaka marxkipt'añan, kullaka, jumankarakiwa arunt'asiñani, kun amtawimpis purt'anta, kullaka María, jumankiwa. Kullaka, muy buenas tardes, arumt'asiñäni anchhit urasana, ukhamaraki kullaka aka Radio San Gabriel purt'ankasinxa, taqpacha kullakanakaru nayaxa primer lugar jallallt'añ munapxsma, ukhamaraki provincia Los Andes, nanak irnaqasipktwa comité ejecutivojama, provincia Los Andes, municipio Pucarani, ukhamaraki Central Agraria Viruyu uksatät nayaxa como comité ejecutivo, cargoxasti, secretario de relación, ukhamaraki nayaxa arumt'añ muntwa 20 provincias, ¿no? Jallallt'añ munapxsma kullakanaka, kawkhansi hermananak irnaqawaytanwa, jumanakax uñt'apxarakistawa, aka Radio San Gabriel uksansi hermanas, jallallakipan hermanas, provinciatpacha, janiw awisax jikisiñjamäkarakis, pero arumt'anipxsmawa aka radio tuqi, ukhamaraki nayaxa aka provinciaxatxa arumt'awaraki provincia Los Andes, municipio Pucarani, ukhamaraki municipio Laja, ukhamaraki municipio Batalla, municipio Puerto Pérez, pusi municipio pacharu arumt'anipxaraksma, centrales agrarias, subcentrales, ukhamaraki secretarios generales, jallallakipana, kunjamatixa aka radioruxa sapa kutiwa purt'anisaski, pero janiwa purt'aniñjamäkänti, jichha tardewa purt'aniwayapta, ejecutivojampi, ukhamaraki comité ejecutivas akankapxaraktwa, kunjamatix jichhakirakiw mä elección apasiwayktan, aka presidentetaki, ukarus nayax jallallt'awañ munaraktwa, sigue adelante sasina, jupanakasti firme sayt'apana, nanakaxa apuyt'apxarakiwa, ukham sasaw naya sist'awayirista, ukhamaraki, aka nanaka aka pä marawñi irnaqasiwayapta como comité ejecutiva, y ukhamasti nanakax ñiw aka cargomp tukt'ayasipkarakixa, y ukhamarusti hermananaka, jumanakaruxa felicit'apxaraksmaw kawknirinakatixa, nanaka centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales, jumanakampis irnaqawayapta, naya comunidadaxarusa felicit'awaytwa, kunjamatixa Central Agraria Viruyu, Subcentral Machacamarca, ukhamaraki Subcentral Viruyu, Subcentral Palcoco, jumanakar arunt'anipxsma jilanak kullakanaka, sapa martesanjam jumanakar reunión apaptax, ch'armanthis apasipkayätaw, ukham jallallt'anipxsma aka Radio San Gabriel uksatpacha, taqpachani, jallallakipan kullaka. Waliki, kullaka María, yuspagart'atätawa, ukhamata purt'anitamatxa, amuyt'atamatxa, y hasta chhijllawinaksñama khiparaktanxa. Anchhita kut'asinkañän kullaka jumampi, jichhasti sarant'añäni, radiona ch'amañcht'asirinakap utjaraki kullaka Nancy. Jupawa purt'aniraki provincia Los Andes, municipio de Pucarani, uksatuqitpacha. Kullaka, jumankiwa arunt'asiñäni, kunamtawinakampis purt'antax. Walikiwa, kullaka Juana, ukhamaraki radiona irnaqirinaka, ukhamaraki aka 20 provincia, ukhamaraki nueve departamento, ukhamaraki 20 provincia, arumt'ata, aski jayp'ukipan taqi jumanakampi, kullakanaka, jilatanaka, y ukxaru naya, ¿no? Wasüru, walüru, ¿no? Votación utjawayäna chhijllawi, y uka atipt'iri jilanakaruwa arumt'awayta, jallallt'awayta, nayaxa ukch'aki sawayrista, kullaka Juana. Ukxaru yaqha kullakarakiwa parlt'arakini. Ukhamasti jichhasti katuqt'añäni kullaka Hortensia, jupakipkaraki purt'ani provincia Los Andes uksa tuqita, municipio de Pucarani. Kullaka, jumankiwa arunt'asiñäni. Jallallakipan, hermana Juana, ukhamaraki ejecutiva de la provincia Los Andes, comité, ¿no ve? Ukhamaraki radion trabajt'apta ukanaka. Muy buenas tardes. Ukarak arunt'arakiñäniwa 20 provincia, uka nueve departamento de La Paz, ¿no? Ukanakar arunt'añäni, akana jallallt'añäni, ¿no? Aski tardekipan, hermanos, hermanas. Jayankirinaka, kawki apachita, kawki hasta thayampi, hasta awasirumpi, uka pachan, uksanakar, ukch'anakar pacha purt'añäni, hermanos, hermanas. Nayax camputarakitwa, ukata amt'asipiniwa, nayax lugaraxata. Kunjamakti nayaxa mä pollerani warmi akankta mä comité ejecutiva de la provincia Los Andes, nayax ukanakaruxa jallallt'asiwa akhata, ¿no? Hermanos, hermanas, abuelitas, abuelitas, jayankaptawa, jach'a qhumanta aruntäwi apayanipxsma, hermanos. Ukhamarakiwa nayaxa arunt'awa primer lugarana, ¿no? Hasta aka chhijllawinaka jutawayi 17 de agosto, ¿no? Entonces, ukansti pasawayiwa, janiwa khitisa pienskanti, ¿no? Sapxapinïnwa qhipankiriwa nayrankiri sasina, pero el pueblo es sabio, ¿no? El pueblo sabe a quién elegir. Ya no este tiempo, ya no somos que alguien que nos domine, ¿no? Ukaxiw, ¿no? Ukanxtanwa jiwasanakax. Janiwa khitisa jiwasaruxa k'arint'xisaspati. Entonces, ganadoranakax utjawayiwa pä jila, ¿no? Paz y Lara, ¿no? Ukanakachi, ukxaruxa Tuto, ¿no? Pero, nayaxa mayiwayawa respeto. Wali respeto, pueblos indígenas, 36 etnias, naciones. Ukaru respetasiñapaw. Ukax decidiwayiwa el voto soberano. Se tiene que respetar del base social, ¿no? Uka respeto mayiwayaxa nayaxa akatpacha. Ukhamarakiwa nayaxa mayt'awayawa unidad. Unidad de las provincias, de los departamentos. Mayacht'asiñäni jilanaka, kullakanaka, aymaranaka, quechuanaka, tupí guaraní, lecos, jiwasaxa mayacht'asiñäni. Jani akhama t'aqa t'aqa sarnaqañäniti, ukasti wali t'ukhanchi aka paisaru, aka Bolivia markarusti, nivel mundial pacharuwa akaxa wali t'ukhanchi. La unidad, ukaxa recuperañawa. La dignidad de los pueblos indígenas de las aymaras, recuperañasawa. Poncho, chicote, manta, pollera, aka cuarto de la Bartolina Sisa, Tupac Katari, nayrjaxa wali respetatänwa. Jichhasti ukasti pampankiwa. Kunata, hermanos, hermanas, utjiwa autoridades, sañaspati u autoridades prebendales. Jupanakpachakiwa nayax departamentalätwa sapxiwa, nayaxa provincialätwa sapxiwa. Pero sarnaqapxi jupanakaxa. Mä piyuxunakar uñt'ata, uñt'ata sarapxi, cuerpos calientes de los políticos thaqapxi, ¿no? Ukanakawa jiwasaruxa wali t'unjawayistu, uka jilata kullakanakasti reflexionpan. Jupanakaxa munchi puebloparu, aka aymara marka, Qullasuyu marka munchixa, jupanakaxa reflexionapan. Jichhasti unidad thaqhañäni jiwasa. Siempre jiwasaxa trabajiñäni orgánicamente como sindicalmente, ¿no? Ukaru mayacht'asinipan jupanakaxa. Janiwa khitisa kamskaniti, jaqixa equivocasiritanwa aka pachana, aka vidana, ¿no? Unidad, ukaruki pitiw nayax jawst'awayax, kullakas, jilas, aksa kawkhata, fronteranakata, kawkhanakat ist'asipchista, hermanas, hermanos. Nayaxa de todo corazón jumanakar mayt'apxama unidad de hora de reflexión, ¿no ve? Ukhakispawa, kullakita, Radio San Gabriel, ¿no? Waliki, kullakar past'añäni, kullaka Filomena, jumaraki, mä purt'anirakiwa khaysa provincia Los Andes, municipio Puerto Pérez, uksa tuqita. Kullaka, jumankiwa, qhanañst'añäni markachirinakar. Walikiwa, hermana Juana, ukhamaraki khititix irnaqapta aka Radio San Gabriel, primeramente arunt'asiñäni, hermananaka, muy buenas tardes. Nayaxa lo mismorakiwa sirista, hermananaka, mä jallalla jallallt'asiñäni jichhürunxa, porque jiwasawa atipawaytana. Jiwasarakiwa domingoxa triunfaway, clase media y clase indígena. Amuyapxtaw, hermananaka, votonakanxa mä revés, castigojamjamak churasiwayapxi, pero ukas walikiskiwa, jichhürunxa hermano Rodrigo Paz y ukhamaraki hermano Lara, ukanakaw nayranki, hermanonaka. Y ukarusti nayax wali felicita. Jallalla hermano Rodrigo y ukhamaraki hermano Lara. Siga adelante. Janiw jumanakaxa jichha qhips kunsa uñtapxatati. Piensapxañamawa aka Bolivia markata, nueve departamentos. Kawkhansa kipxta ukanaka, canasta familiar, ukanakat piensapxañamawa, hermano Rodrigo, ukhamaraki hermano Lara. Gasolina, ukanakat jichhürunakan wali t'aqikiw sarnaqawaytan, pero jumanakaru sapxma, aka solucionaxa pronto, pronto utjañapawa, hermanos ganadores, ¿no? Y jallallt'apxsmawa provincia Los Andes, yatirakiwa khitir elegí sincha, y aka soberano. Ukxa respetañasawa, taqpacha marka, los nueve departamentos. Ukch'a sirista, hermana Juana, muchas gracias. Waliki, kullaka, jichhaxa jilataru pasariyarakiñäni, jupaxa provincia Los Andes, municipio de Puerto Pérez, uksat purt'aniraka jilata Erco Limo Mamani, jumankiw, jilata, arst'askaki. Bueno, hermano, hermanas, Radio San Gabriel taqpachani, arunt'asiñäni, buenas tardes, hermanas y hermanos, qawqhanitixa kan trabajt'apkta ukanak, hermanos. Naya arunt'aruswa 20 provincias y nueve departamentos, hermanos. Kunats, hermana, anchhitaxa nanakax purt'anipxta wali suma chuymampi, visit'iri jumaru, aka lugararu, aka hermananakampi, hermanas Bartolín taqpacha, na acompañt'aniraktwa, kunjamatix nayax mä tiemponakaxa ukhamaraki waytayäta, nayax ex general de Isla T'irasca y municipio Puerto Pérez, hermano, provincia Los Andes. Nayax lo mismorakikwa lup'ta, aka tiempo wali ch'ama sarnaqaña utjxäna, kunaymani, fila, taqikunatakisa. Pero, hermano, jichhüruxa uka pä hermanox ganadoraxa gant'awayixa, juk'ampi ch'amanchaspana, jiwasas ukhamaraki juk'ampi ch'amanchañän jupanakaru. Kunata, jupanakaxa niyawa líder sarxaruni, ukaruxa niyawasaxa mano izquierda, mano derecha katxaruñasaw, hermano. Taqpacha provincia Los Andes naya arunt'awayaxa, katt'añäni, provincia Los Andesaxa awisa qhipanktan, hermanos. Jupaxa jiwasa waytawayasitpan, jiwasa juparux waytarakiñäni, hermanos. Kupi amparat, ch'iqampat wayxarusiñänix panpachani. Jall ukampiwa sartawayañäni, ukham nayaxa jupanakar ch'amañt'awayrista, y taqpacha kullakanakarus ch'aman. Sigue adelante, hermanas, jumanakaxa sartasipakim nayraru, aka 19 de noviembrekama, este, octubrekamaxa, jumanakax agilisipakim, hermanos, hermanas. Naya uk ch'amañt'awayaxa provincia Los Andes, hermano de T'irasca, taqpachani, jumanakaxa niyawa amuyt'asxapxta, niyawa votonak churawayapxta aka hermano Paz y Lara, jumanakarus, hermano. Sigue adelante, nayaxa jumanakasax ukhamaraki provinciaxatxa arunt'asiwayaraktwa, secretarios generales y subcentrales, ukanakar arunt'awaya, hermanos. Ukakiw, hermana, janiw nayax juk'amp kuns sirkäma, qhipürun visit'anima juk'amp, hermana. Gracias, hermana. Waliki jilata, yuspagart'atata, ukhamatxa yasta yatiykir amuyt'kiri markachirinakaru jichha kullaka Esther, jupampiraki aruskipt'askañäni, kullaka, aruskipt'askakiñäni. Akürunakaxa segunda vuelta uka utjani sapxiwa, jichha ukatakix markachirinaka wal wakichasxapxi, ukatxa maysa tuqitxa uñt'ataskarakiwa. Khitinakakitix akaxa Tupak Katari, Bartolina Sisa, akaxa partido MAS irnaqt'apkän. Jichha jupanakamakix jalxaraki aka capitán Lara uksa tuqirux, kullaka, kunsa amuyt'asma uksa tuqit? Bien, hermana, ukata nanakaxa anchhit horasan purt'anipta, ¿no? Si jalañxa munapchixa, jan condicionamp jalapati, más bien unidadar sarapan. Jupanakaxa pierdewayapchixa, más bien yanapt'añar jupanakax sarpana, si jupanakatixa pueblot sintchixa, janiw kuna condicionas utjaniti, ¿ya? Nayax jawillt'awayañ muntwa, jiliri jilanak, kullakanaka, pueblo, wawanaka, kawkniritix jilanak kullakanakax votanxa, votompix jiwasaxa mä chimpuntanxa, amuyt'asipxam, jan khitimpis alaqayasipxamti. Jiwasaxa Bartolina Sisas Tupak Katarixa, kukampi, mirintampi, jiwasan pasajitosamp sarnaqasirïtan. Janiw sarnaqirïktanti, politiconakan qhipapa qullq apaqasirïktanti. Tal vez mä qawqhanix t'unjawaychixa, uks jumanakaxa anchhaw horasaxa amuyt'asxapxañama, y jumanakaxa ukampiwa jiwasa imágenes de Tupak Katari, honrapa Tupak Katari Bartolina Sisan jupanakanxa ukxa limpiawapxanix, q'umachawapxanix, porque deshonra Tupak Katarirus, Bartolina Sisarus, may t'unjawayapkaspaxa, ukhamaw pueblos indigenasnakax t'unarasiway, hermanos. Jichhasti nax ruwt'añ muntwa, jawillt'añ muntwa, jilanak kullakanak, yanapt'apxita, Bartolina Sisa Tupak Katari de provincia Los Andes, mayaki chimpuntañäni, mayak sartañäni, y mayakiraki, la unidad hace la fuerza. 20 provincias, kawkhatix ejecutivonaka departamental, Tupak Katari Bartolina Sisa, amuyt'asipxam, jumanakaxa chimpuntirixa igual wakicht'apxañamaw. Nacionales, nueve departamentos, lo mi propio, jumanakax lo mismo, sartapxañamarakiw. Si jumanakatixa pantapant sarnaqasipkarakïtaxa, pueblox mayamp chikut rantapxatam, ukhaxa janiw jiwasanakax puyrxapxät nanakaxa, jumanakat arxatañ anchhaw horasa, junt'asiñäni, unidad utjpana, ampliadonakax saraqapxama, jumanakax pueblox mayt'apxam ampliadonak autoridadanakasaru, ukhamataw mayak sayt'awayañänix. Jichhaxa utjaniwa qullqipaxawi. Janiw jalkataksnati maysar, maysar, hermanos, jilanak kullakanaka. Kawnir jilatix sixa, jupaxa sawayiwa, nayaxa janiw munkti corrupción. Ukaru jiwasax sarañasa. Si jumanakatix ukham acuerdoptaxa, bienvenidoptaw taqisa provincia Los Andesan jilanak kullakanakas. T'una t'un sarnaqasipktaxa kullakanaka, ukaxa mayaw saythapiwayañäni, y nanakasti ruwt'awayañ muntwa, 23 centrales de Tupak Katari, 21 centrales de Bartolina Sisa, provincia Los Andes, con sus cuatro municipios, primera sección Pucarani, segunda sección Laja, tercera sección Batallas, cuarta sección Puerto Pérez, jawillt'atäptawa, nanakax apst'apxäwa nanakax convocatoria jumanakataki, purt'anipxama, unidad uskt'añäni, nayrar sartañatak, decidiñäni jiwasax, somos sapxtaxay, jiwasaw candadotan, punkutan sapstanxay, jichhax ukhamay sarnaqt'añäni, jiwasax yanapt'añäni, kawnir autoridad irpxarkanix phisqa maratakixa, ukaru. Jiwasanakax necesidadanïtanwa comunidadanakasana, ukhamarjam amuyt'asipxam, nanakax ukaru purt'anipta, y felicidades al todo pueblo soberano, pueblosti amuythapisiwayiwa, pueblosti eligiwayiwa, y ukaru jiwasanakax nanakax obedecipxax autoridadanakamax. Ukhampi sawayañ munta, muchas gracias, hermana Juana Laura, jumaxa aka Radio San Gabriel walik katuqt'apxista, aski jallallakïpanaya, juntuki sarañäni, nayrar sartañäni, y unidadax utjpana, siempre y cuando sin jupanakax jilanak kullakanakaxa, janiw condicionañapäkit kuna cargo laykus. Uka condicionasipkanix cargo laykuxa, pachpakirakiw t'unasisiwaykan. Ukat autoridadanakasaxa t'unasiway. Jichhaxa ukat ruwt'apxsma, sartañän sasina, kullaka, nanakax purt'anipxapiniwa, como provincia Los Andes, y muchas gracias katuqt'apxista, y qawqhanis ist'apxarakista, aski jayp'ukïpanay jilanak kullakanak. Ukham sasaw sapxsma, y buena horakïpanaya, y jallallakïpanay. Muchas gracias, hermana. Walik, yuspagart'atata kullaka, purt'asinkakïtawa, yasta punkunakax llawirt'ataski, Radio San Gabriel ukar janiw atajasiñanaka utjkit, ukatxa arst'asiskañäni kullaka, waliki, yuspagara.